E tiko e dua na veiyasana vakalomalagi. O ira oqo era rogoca tale ga na nomu masu kevaka o tu cala tu. Era rogoca na nomu masu. Na ka kece e rawa ni cakava na Kalou, e rawa ni cakava o Setani. Dua na ka sega ni rawa ni cakava o Setani, me vakamatea na yalo. Kolotaka na nona ititoko o Mosese, sa vuki me gata. Ira tale ga na lala ni Setani era vuki tale ga me gata. O ira gona oqo era tiko. Qai o masu tiko iko, valavala ca tiko. E, rogoci tiko noqu masu. Kena ibalebale, donu tiko na ka au cakava tiko. Koya na kauti iko tiko vakamalua mo lai vakaloloma. Steal, kill and destroy. Ni sega ni o tiko na presence ni Kalou, ira oqo ra ciqoma na nomu masu. Ke o raica na Efeso, se o na. Da sa sega ni veivala wale ga kei ira sa liu, ira sa kaukauwa, da sa veivala kei ira sa veitaliataka na butobuto ni vuravura oqo, kei na ivavakoso ca na veiyasana vakalomalagi. Ra na rogoca na masu. Ra qai sotavi iko tiko me ra na marautaka tiko ni rogoci tiko na masu. Io, caka tiko ga na ivalavala ca. Na kauti iko tiko vakamalua mo sa lai na qai lai vakaloloma sara. Ia ni o masu ni o tu na presence ni Kalou, dua ga na matavosa, ciqoma na Yalo Tabu ni Kalou. Tukuna tiko na Roma 6:26, ni da sa sega ni kila o keda na ka e kilikili kei keda me da kerea. Ia na Yalo Tabu sa vukei keda na noda malumalumu, sa vutugutaki keda vua na Kalou ena vutugu e sega ni cavuti rawa. Na tukuna, Turaga vukei au, qai milioni na vosa qai cavuta cake na Yalo Tabu. Ya ko vinaka kina na toka na presence ni Kalou. Qai tukuna na masu ni Yalo Tabu qo qai kasere kina na bai ko e tu i lomalagi qo. Ko tukuna tiko o Paula, ni sa sega ni ka vakayago na neitou iyaragi, sa kaukauwa ga ena vuku ni Kalou, me talaraki kina na bai ni valu kaukauwa. Dua na bai ni valu kaukauwa e tu i kea, e taura ga na nomu tiko na presence ni Kalou, me qai masulaki. Ke sega, na tevoro ena vakalolomataki iko tiko ga. Vakadinataka na nomu qaravi Kalou.